Mai he Lilifu ko e Matua Palemia ha Niue, ko Honourable Toke Talagi. Acting Premier, Speaker, Ministers, Members of Parliament, people of Niue. Kia fakamonuina mai he Atua ha Niue e tau tagata oti ha Niue, ha ko e tuaga 36 aki he pule fakamotu. God has blessed us with a place on this earth, and we celebrate our Constitution and National Day for our beloved country, Niue Fekai. Yesterday, the Chinese raised Niue's flag at a historical ceremony to mark our Constitution Day. God bless Niue and all who live on her. Mai he Matua Palemia he motu, Mr Premier, Honourable Toke Talagi. Ko e ui fakamonuina ke ua mai he Iki Tokoua he Matua Lilifu ko e Palemia he motu, ko Fifita Talagi. To the Acting Premier, Honourable Togia Sioneholo, Fakatufono Niue. Fakaalofa lahi atu. Fakaaue ke he Atua ha ko e haana takitakiaga mafola ke he ha tautolu a tau momoui ati hohoko mai ke he fakamanatuaga ke 36 aki he pule fakamotu ha Niue. Mafola e aho futi matini ha Niue i Shanghai i ne afi. Lilifu mo e fulufuluola e tau gahua ma e aho. Lahi e nava ke he tau koli mo e tau lologo he matakau koli ha Niue, mo e tau gahua he matakau ne leveki atu ke he tokaaga he tau koloa ha Niue. Amanaki ke monuina e aho pule fakamotu he tau nei. Monuina mai he Atua, Fifita Tagaloa Talagi, Shanghai, Republic of the People of China. Ko e ui ke tolu aki mai he Tohi Kupu Lahi Fakatufono, Mr Richard Hipa. Monū, monū Tagaloa e fakaalofa noa he Atua. Fakaalofa lahi atu ke he Lilifu Hukui Palemia, Togia Likalika Sioneholo. Lilifu Ikipule, Sipeli Pokotoa. Tau Lilifu Hukui Ikipule, Pili Talagi mo Pili Talafasi. Lilifu Fakatonu Fono, Atapana Siakimotu. Tau Ekepule mo e ha mutolu a tau Lilifu Iki Tokoua. Hukui Komisina Niu Silani mo e haau a tokoua. Ai nimo e tau fakaalofa mo e tau fakaaue ke he Matua Palemia he motu, Lilifu Toke Talagi mo e haana Lilifu tokoua. Ikipule ko O'Love Jacobsen mo e haana tokoua, kua fenoga ke he falu a tau fakafekauaga mahuiga ne kua lago ki luga ia laua. Ke he Matakau Komisina Pule Gahua, Hukui Tohi Kupu Lahi he Fakatufono, tau ulu gahua mo e matakau gahua maopoopo he Fakatufono Niue. Ke he tau ulu he tau ekalesia, mo e tau matakau kehekehe he motu i fafo he Fakatufono. Ke he tau lilifu mamatua tupuna, tau mamatua taane mo e fifine, tau fuata fifine mo e tama a Niue Fekai. Ke he tau magafaoa mo e tau kapitiga mo e tau matakainaga Niue ne kua okioki mai ke he motu. Fakaalofa lahi atu ki a mutolu oti. Pete ni kua nākai ha hā ke he motu ke he magaaho nei ha ko e tau fakafekauaga mahuiga ma e ha tautolu a motu tote, mo e tau fakaholoaga mo e tau matakau ne kua matutaki a Niue ki ai. Kua manako ke fakaaue fakamua ke he Atua ha ko e haana leveki, puipui mafola ke he ha tautolu a tau momoui. Ke ua aki, ke fakahoko atu e tau manatu fakaalofa lahi atu ke he fakamanatuaga mo e fakalilifuaga pule fakamotu ke 36 aki he ha tautolu a motu fakahelehele ko Niue. Ke fakamonuina foki e halavaka ma e motu fakahelehele ha tautolu ke lata mo e tau Niue ne kua nonofo ke he motu, pihia ni ma lautolu ne nonofo ke he tau motu i fafo i Niue. Fakaaue mo e fakatulou ke he tau mamatua tupuna ne feaki mai ha tautolu a motu ke he tau tau loga kua mole ki tua. Ti pihia ni ke he tau mamatua palemia, ikipule, ekepule, mo e tau ulu gahua ne kua okioki mai he tau gahua mo e tau fakafekauaga. Tau fakaaue ke he tau tagata gahua fakatufono, pihia ni mo e tau pisinisi kehekehe he motu ha ko e ha mutolu a tau gahua ke lagomatai e motu mo e tau tagata. Ko e tau taufiaga ke lata mo e 36 tau, tau tau kua fakamanatu he aho nei. To kehekehe, ka uta ke he tua e tau fakatufono ne feaki mai e motu, pihia ni mo e tau magahala kehekehe he fenoga. Ka e amanaki fakalahi ke kau fakalataha ke he tau pulega mo e tau gahua atihake ke lata mo e ha tautolu a motu mo e tau tagata Niue oti. Haaku a fakaalofa hofihofi atu ke he haaku a tokoua fakahelehele, Mokahega Hipa mo e ha maua a tau fanau. Pihia ni e tau fakaalofa hofihofi atu ha David Talagi ke he motu katoa. Ke he haana iki tokoua, Mary Ann mo e fanau, tau fakaalofa atu ha Tagaloa Cooper, pihia ni mo Devereux Talagi. Mo e tau pulotu fanau Niue ne fai gahua mo e matakau SOPAC. Mai ia mautolu oti i Nadi, ne fai gahua mo e manamanatu atu ke he motu he magaaho nei, kia fakamonuina he Atua e tau fakaholoaga, ke lata mo e fakamanatuaga pule fakamotu ke 36 aki ha Niue. Richard Hipa, Tohi Kupu Lahi, Fakatufono. Ko e ui fakamonuinaaga fakahiku mai foki he Matua Palemia he motu, mai he magaaho pogipogi ni nei, ne pehē mai a ia. The Honourable Premier Toke Talagi and his good lady, Mrs Talagi, would like to wish the people of Niue a joyous and successful 36th Constitution celebrations. Niue's National Day, held here in Shanghai, was an overwhelming event and made more joyous by the presence and performances of the Hakupu Fellowship Group. It was an honour to witness a large nation such as China and the city of Shanghai pay tribute to Niue. The Premier and Mrs Talagi will be departing Shanghai this morning at 11 o'clock and look forward to arriving back home on Friday. Till then, kia monuina.